मक्यू खाओ, मक्या शिंक्यू मक्यू, मात्र 15 रुपया में, खाली 15 रुपया में मक्या शिंक्यू मक्यू, लाल लाल मक्यू, मिट्टू मिट्टू मक्यू, मक्यू। चौमासा में मक्यू खाओ, चौमासा में मजो आई जागा, मजो। भुजा खावाती आवे तो मक्यू खाओ। ओ काका जी, और नाना ने भी मक्यू खवाड़ो न थे भी खाओ, मात्र 15 रुपया में दई रो हूँ मक्यू। भाई जी, आपणे भी मक्यू खावांगा। कई खावे ना मक्या ने, इलड़ा रेवे ना में इलड़ा। साल आपणे घरे, आपणे घरे मक्की का रे हैं। जीसा ने मु तो रोई दूंगा जीसा, मन तो न्याज खाणू मक्यू, न्या मीठू मीठू लागे, ने घरे फीकू फीकू लागे जीसा। अरे वाह साल। ए काका जी लाओ, छोरान मत रोवाड़ो, छोरान मत रोवाड़ो, मक्यू खाओ, मक्यू। अरे, बोल, कतरा में दई रो मक्यू एक? अरे काका जी, मात्र 15 रुपया में दई रो, खाली 15 रुपया में। का रे, या कई बात है कई? आका बाजार में खाली 10-10 रुपया मक्या दई रा ने, तू 15 काई ला लई रो? अरे काकशा, थे आपणे मक्या री क्वालिटी देखो, एकदम लाल लाल मक्यू ने थे खाता ही है नी, थोड़ा आनंद आई जागा, अतरू मिट्टू मक्यू। अगर मिट्टू नी निकरे नी, तो वापस, पैसा वापस, ने मक्यू भी फ्री। ओ भाई जी, जल्दी लो नी मक्यू, फेर मारे घरे जाइन ट्यूशन जाणू। अरे हाँ रे सोरा, सबर राख। ई अतरा भाव बोल रहा ना, अतरा भाव में के मक्यू लेवा कई? अरे काका जी, थान वाते वा 14 रुपया में दो मक्या कर दूंगा बस। खवाड़ो, खवाड़ो, नाना ने रुष्ट मत करो थे। हाँ, हाँ, नानो तो रुष्ट कई नी वे। तू तो 10 रुपया में देतो वे, दई दे। अरे काका जी, 10 रुपया में मक्यू हनी उकण कशु आवे है। सब अपनी माल मसालो कई रेवे है ने, मु मक्यू दूंगा एकदम थोड़ा एक नंबर, कट बारूंगा कोनी। ने फिर वे ऊपर जीरावन लाखूंगा, ने नींबू लाखूंगा, ने थाने मजा आई जागा। भाई जी, ई घणो बढ़िया बोली रहा है, मतलब मक्यू भी घणो अच्छू वेगा, लई लो। कई लई लो, कई लई लो, हैं? 15 रुपया की बात है कई? 10 दूंगा मु तो। ओ बा, अतरी देर ती थान मु काकशा काकशा कई रो ने, थाने समझ में नी आई री कि 10 रुपया में के मक्यू आई रू कई? 10 रुपया में देवे ऊ मक्यू नी, आदू इलड़ू, ने बारी ने देवे, ने जीरावन, ने लींबू ईंबू कई लाखे, ने थाने 10 रुपया मु भी दे दूं, पर माणकन 10 वारू कोनी, मोटू मक्यू माणकन। का रे, तू बोली कई तो रो है का रे? बा कई रो मने, मारा गाम वाला ए कदी मने बा नी कीधु वेगा। तो बा ने बा नी केगा के माँ केगा कई? भाई जी, उतावल करो नी, मने मक्यू खाणू। ए सोरा, तू सानो मानो बैजा, एक मेल दूंगा एक गेड़िया री। चुप रे अबे तू। ने तू का रे तू, हैं? बके लकण ती बात कर। मक्यू थने नी 10 में देणू है, दई दे, नी जाई रो मु। ओ दादा, 10 रुपया मक्यू नी आवे, जाणू है जाओ थे, कणी जमाना में जीवी रही। मारती है, मारती। साल रे मकोड़ा, साल, नी लेणू मक्यू। अरे हाँ, जाओ, जाओ, थाने हरका मलक आवे। ए, अतरे बड़ो ठेलो न्यूज थोड़ी लगाड़ा कई, रोज आ कम ती कम 200 मक्या वेसा। तो मने कई लेवन गड़े रो? साल रे मकोड़ा, तू झट साल। भाई जी, मक्यू, मक्यू खाणू मने। कई नी खाणो आपणे मक्यू क्यू, साल तू। मक्यू। साली रो के दऊ कामड़ी री। भाई जी, देवाड़ दो नी मक्यू। साल, आपणा कूड़े नरा वई रा, न्याती लेवा जरूरत नी है आपणा। तो जाओ, जाओ, कुण बुले रू थाने? फोगट मारो मूड खराब कर दो, नी देखा में मक्यू बळी गयो। हाँ, जाती गयो, जाती गयो, बाप रे, जाती गयो। अन डोकरा चक्कर में मारो हाथ जाती गयो। लो।